Zizi ni ndhumo za Selemani, mwana wa Daudi, muthawali wa Iziraeli. Ndhumo zizi zinafundisha hekima na heshima na kuelewa maneno ga ufahamu. Zinafundisha maisha ga ishima na ga hekima, kuhenda hachi na ukarakara. Zinaapa ulachu at'u masiong'alirwa na kuapa vijana maarifa na akili. Mwenye hekima naasikirize, naangeze elimu, na ariye na ufahamu apate mulongozo, aelewe ndhumo na mafumbo, misemo na ngano za enye hekima. Kumwagoha Bwana ndo chaho cha maarifa, ela uzuzu ni kuv̱udhya hekima na ishima. Maadho kwa vijana. Mwanangu, sirikiza malengo ga babayo, na usigariche mafundisho ga mameyo. Gago gandakala here kiremba cha nema, haki na kitswacho, na mifuko singoni mwako. Mwanangu, enye dambi makikudhigidhya, usikubali. Makiamba, huthuwe nafukazame ili hulage mut'u, na humvamiye bila sababu mut'u asiye dambi na mut'u, na huumize wa moyo here kuzimu. Kidza azima here aryahu mathimao winani. Hundapata vit'u zhosi zha thamani, na kudzaza nyumba zehu na vit'u zha kuhoka at'u. Ndzo ushirikiane naswi, na vit'u zhosi vindakala zhehu hosi. Usigwirane nao, mwanangu, na usizhoge ngira makirirazo, kwani nyayo zao zinanyerera kuhenda mai, nao mana haraka ya kulaga. Ni kazi ya bule kuhega kuno unyama unaololera. At'u aa ni kudzizamira enye thu. Vizho ndo zirizho ngira za osi mamalao mali kwa fujo, zizo ni kuahoka maisha enye. Hekima inaiha. Hekima analuta mumiro barabarani, anaiha kwa sauti bomu kahi za viwanja, anarira hat'u henye mithunganano mibomu, ananena kahi za miv̱irya ya mudzi. Enwi musiong'alirwa, mundahendadza kutsang'alirwa hatha rini? Enye kav̱urye mundafurahia kav̱urye kao na uzuzu kumena maarifa hatha rini? Sirikizani maadho gangu. Lola, nindamumwagira roho yangu, nindamumanyisa maneno gangu. Kwa kukala nidzamwiha, nanwi mudzakahala kusikiriza, nidzaugoloza mukono wangu, na k'ahana adziyeulola. Mudzagav̱urya maadho gangu gosi, na mukakahala marekebisho gangu. Mimi nami nindakahala siku ya mashaka genu. Nindamutseka mundihopatwa ni wasiwasi. Wasiwasi undihomudzirira here maimbi, mashaka gandihomudzirira here kikukuzi, thabu na shida zindihomupata. Kisha at'u mandaniha, ela sindahika, mandanimala kwa chadi, ela k'amandanona, kwa kukala mamena maarifa, na hatha k'amahendzere kumwagoha Bwana. K'amukubalire maadho gangu, mav̱urya marekebisho gangu gosi. Bai mandarya matunda ga ngira yao, mandakuha mipango yao enye, maana masiong'alirwa mandalagwa ni ko kunisalahukira kwao, na azuzu mandanangwa-nangwa ni kutsashuhulika kwao. Ela iye asikirizaye andakala salama na andahurira bila kwagoha mai.